Hi, my country people. How una dey? This popular Nollywood actor wey almost break the internet the time wey he announce last year say another wife don enter im life, come make am husband of two, Yul Edochie, don come out with another tori where many of im followers for Instagram don dey react sharply. Yul Edochie post am for im official Instagram handle say person wey im pikin never reach 18 years must to address am as "Yes sir". I'm sure you never knew a day like this. Everybody go chop breakfast now. The Igbo actor write, make I quote am, "Address me as sir if your first child is not up to 18." Na so the funny actor come denge pose with im first daughter, Daniela Edochie, for inside picture. Yul put the picture wey he don snap tey tey with the girl, come put the new one wey dem just snap together when the pikin reach 18 years. Yul talk further say any person wey im pikin never reach 18 years or wey get pikin wey never enter university must always put sir before that kind person go call am sake of say im deserve respect. Why didn't you stay back to know the kind of blood that Baba was talking about? Huh? Every living thing has blood, not just human beings. Listen and find out. And if in the end we need to sacrifice somebody, okay, my bear, you see. Sacrifice blood and get what you want. Okay, my pastor's Namiwe. How can you be talking like a child? We've gone too far to go back right now. Let's go inside there and find out what Baba wants and we'll give it to him. Make I quote Yul again. If your first child is not up to 18 years old and in the university, or you are yet to have a child, don't worry. I pray for you today. God Almighty will bless you with this great gift and at his appointed time. Amen. But till then, address me as Sir Yul Edochie. Make sure you put sir, I'm not your mate. Na with immediate alacrity, im fans don dey begin throway response for am. One person wey im Instagram handle be IamSeeYou write say Yul Edochie too dey make noise and say wetin dey special for person wey get girl pikin. The fan write further, make I quote am. This same daughter you couldn't respect her birth mother with your gbola cucumber. She will grow up to hate what you have done to her mother. Proud polygamist. Hey, abeg. I no know whether polygamists are now sinners because if you ask me, na who I go ask? Another fan wey im Instagram handle be @Pelanaji write say trying to prove you love all your kids and still go about embarrassing their mother. Daniela no send you o, Odiegwu. Wetin Odiegwu mean for Igbo language be say the thing wey Yul Edochie dey do carry plenty risk. Na like that the fan take react im own. Lastly, another follower wey im own Instagram handle be @OranyeluRegina follow put mouth. Im talk say carry picture and videos dey cool your mind, wicked boy. Time dey tell you something, at least your birthday. My people, na Yul Edochie somebody dey call boy so. Don't go immediately and Nedu, Huh? What does that mean? What it means is very simple. We have gone too far to go back. It is not possible. Ige mo bi obi mume. If you want to make money, it's very simple. Anything Baba asks for, we give to him. If Baba says he wants our balls, and you bela Baba money in here. Yeah, Baba. If una gbadun this gist, make una help us subscribe, like, comment and share so that we go dey notify una as other gist dey shele. And for my people wey don already subscribe, no forget to turn on your notification bell icon so that sharply dem go dey notify you as we dey upload new video.